ତ ଆଜ୍ଞାମାନେ ନମସ୍କାର, ମୋର୍ ନାଁ ପିଣ୍ଟୁ ଆଉ ସ୍ୱାଗତ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓରେ। ତ ଆଜ୍ଞାମାନେ ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ଆମେ ଜାଣିପାରମା ଯେ ନୂଆ ରାସନ କାର୍ଡ ଗୁଟେ କେନ୍ତା କରି ଆପଣମାନେ ଆବେଦନ କରିପାରବେ ବା ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରବେ। ସବୁ କିଛି ଫୁଲ୍ ଡିଟେଲ୍ସରେ ଜାନମା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଗରୁ ଏମାନେ ଆପଣ ଭିଡିଓ ଲାଗି ବଡ଼ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପାଖେ ଥିବାର ଘଣ୍ଟି ଚିହ୍ନ ଦବାଇକରି ଅଲ୍ ବେଲ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରୁନ୍। କାହିଁ ବୋଇଲେ ଯେତେବେଲେ ବି ନୂଆ ଭିଡିଓ ଆସବା ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରବେ ସବୁଥିରୁ ପହଲା। ତ ଏଥିରେ ଡକୁମେଣ୍ଟ କାଣା କାଣା ଲାଗ୍ବା? ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଆଧାର କାର୍ଡ ଲାଗ୍ବା, ଆଉ ଆଧାର କାର୍ଡ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଆପଣଙ୍କର ନୂଆ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଗୁଟେ ଲାଗ୍ବା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ପୁରୁଣା ଜଣା ଯଦି ଅଲଗା କେନ୍ସି ରାସନ କାର୍ଡ ଯଦି ଲିଙ୍କ୍ ଥିବା ବେଲେ ନାଇଁ ନିଏ। ତ ଏଇଟା ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥାଉନ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରଟା ଲାଗ୍ବା ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଆଧାର କାର୍ଡ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ଟା କି, ଏତିକି କାହିଁ ଡକୁମେଣ୍ଟ ଲାଗ୍ବା ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ସବୁ କିଛି ଫିଲ୍ଅପ୍ ଲାଗ୍ବା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଫୁଲ୍ ଭିଡିଓ ଦେଖମା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣ ଜାଣିପାରମା। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫଟାଫଟ ଭିଡିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ସବୁଥିରୁ ପହଲା ଆପଣମାନେ ଫୁଡ୍ ଓଡ଼ିଶାର ତାର ଅଫିସିଆଲ ପେଜ୍କେ ପଲେଇ ଆସବେ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣମାନେ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଗୁଲରେ ବି ସର୍ଚ୍ଚ ବି କରିପାରବେ, ମୋବାଇଲରେ କିମ୍ବା କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଲାପଟପରେ ବି କରିପାରବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଯେନ୍ଥିରେ କି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରୋସେସ୍ ବତାଉଛେ, ସେ ହିସାବେ କରବେ। ଫୁଡ୍ ଓଡ଼ିଶାର ଯେନ୍ଟା କି ଅଫିସିଆଲ ୱେବସାଇଟ୍କେ ଆଇଲା ପରେ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଅନଲାଇନ୍ ସର୍ଭିସ୍ ଗୁଟେ ବଟନ୍ଟେ ଦେଖବାର୍କେ ପାଇବେ, ସେ ତାର ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ସିଟିଜେନ୍ ସର୍ଭିସଟା କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଏଇ ସିଟିଜେନ୍ ସର୍ଭିସ୍ନେ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଯେନ୍ଟା କି କିଛି ବେଲେ ଓପନ୍ ହେବା। ଗୁଟେ ହେଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେନ୍ଟା କି NFSA ଆଉ ଗୁଟେ ହେଲା ଯେନ୍ଟା କି SFSS, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଆପଣମାନେ କାଣା କରବେ? ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି SFSSର ଯେନ୍ଟା କି ration card apply now, new card ଦିଆହେଇଛେ, ତାର ଉପରେ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ଇନ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କିଛି ବୋଲେ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ଟା ଦେଖାଦେବା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, ବ୍ଲକ୍, ଆପଣଙ୍କର GP, ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଗାଁଟା, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତାପରେ ଗାଁ ଯେତେବେଲେ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆପଣଙ୍କୁ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ପ୍ଲଟ୍ର ନମ୍ବର ମାଗବା ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ପିନ୍ କୋଡ଼୍। ତ ଆପଣମାନେ ପିନ୍ କୋଡ଼୍ କିମ୍ବା ପ୍ଲଟ୍ ନମ୍ବର ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ, ପିନ୍ କୋଡ଼୍ ଦେଇଦେବେ। ପ୍ଲଟ୍ ନମ୍ବର ଆପଣମାନେ ଦେଲେ ବି ଚଲବା, ନାଇଁ ଦେଲେ ବି ଚଲବା, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁନ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡରେ ଆପଣମାନେ ତଲକେ ସ୍କ୍ରୋଲ୍ ଡାଉନ୍ କରବେ ଆଉ ଇନ ଗୁଟେ ଫର୍ମ ଆପଣଙ୍କୁ ଖୋଲୁଛେ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣମାନେ ନିଜର ଫୁଲ୍ ନେମ୍ ଟାଇପ୍ କରିଦେବେ ଇନ। ସେକେଣ୍ଡରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଇନ ଓଡ଼ିଆରେ ଟାଇପିଂ ହେଇଯିବା, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଇନ ଫୁଲ୍ ନେମ୍ ହେଲା, ଇନ ତଲେ ଯେନ୍ଟା କି ଓଡ଼ିଆରେ ଲେଖବାର୍କେ ପଡ଼ବା, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଯେନ୍ଟା କି ତାପରେ ଜେଣ୍ଡର ଆପଣମାନେ ଦେବେ ମେଲ୍ କି ଫିମେଲ୍, ଡେଟ୍, ତାପରେ ମନ୍ଥ, ଇୟର୍, ମାନେ ଜନ୍ମ ତାରିଖ ଆଉ ମାସ ଆଉ ବର୍ଷ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଇନ କ୍ୟାଲେଣ୍ଡର ବି ଚୁଜ୍ କରବେ ଆଉ ଲେଖି ବି ପାରବେ। ତାପରେ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଇନ ଲେଖିଦେବେ ହେଡ୍ କି, ହେଡ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ କି ଫ୍ୟାମିଲିରେ ହେଡ୍ କିଏ ଅଛନ୍ କି ଯାହାକେ ବି ହେଡ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ସେଟା ସିଲେକ୍ଟ କରବେ ସେନୁ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ସାଇଡ଼୍କେ ନେଇଯିବେ। ସାଇଡ଼୍କେ ନେଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଇନ ଭୋଟର ID କାର୍ଡ ନମ୍ବର ଅଛେ ବେଲେ ଦେବେ, ନାଇଁ ଦେଲେ ବି ଚଲବା, ଲେକିନ୍ ଆଧାର ନମ୍ବରଟା ପକାବେ। ଆଧାର ନମ୍ବର ପକେଇଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତାପରେ ଫୁଲ୍ ନେମ୍, ବାପାର ନାଁ ଉପରେ ଦେବେ ଆଉ ତଲେ ଓଡ଼ିଆରେ ପକେଇଦେବେ। ତାପରେ ଯେନ୍ଟା କି ବୋଇଲେ ପକାଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆଉ ଟିକେ ଯେନ୍ଟା କି ସାଇଡ଼୍ରେ କର୍ଣ୍ଣରରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ ବେଲେ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ତଲକେ ପଲେଇ ଆସବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତଲକେ ଯେତେବେଲେ ଆସବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ଇନ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ଟା କି ପଞ୍ଚାୟତର ଯେନ୍ଟା କି ଯେନ୍ ବି କୋଡ଼୍ ଅଛେ, ସେ କୋଡ଼୍ ନମ୍ବର ଇନ ଆପଣମାନେ ବାଛି ନେବେ। ଯେନ୍ଟା କି ତାପରେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ଜାଣା ବି ଯଦି ଡିସାବିଲିଟିରେ ଯଦି ବି କରୁଛନ୍ ବେଲେ ବି କରିପାରବେ, ଯେନ୍ଟା କି କାର୍ଡ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ କେନ୍ସି ରିଜନ୍ ଅଛେ। ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଜେଣ୍ଡରକେ ଚୁଜ୍ କଲୁ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଦେବେ। ବ୍ୟାଙ୍କକେ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, କେନ୍ ବ୍ୟାଙ୍କରେ ଖାତା ଅଛେ। IFSC କୋଡ଼୍ ଭରି କରି ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ସିଲେକ୍ଟ କରି ପକାବେ। ଆକାଉଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଦେବେ ଆଉ ଆକାଉଣ୍ଟ ହୋଲ୍ଡର ନେମ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ ପଲେଇ ଆସବା ଆଉ ସେଭ୍ ବଟନ୍ ଠାନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତ ଏତ୍କି ସବୁ କିଛି ଭରିଦେଲା ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ସବୁ କିଛି ଭରି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଯେନ୍ଟା କି ସେଭ୍ ହେଇଯିବା, ଠିକ୍ ଅଛେ? ସକ୍ସେସଫୁଲି ନେଇଯିବା। ତାପରେ ଯେନ୍ଟା କି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର process SFSS ration card download ମାରବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତ ଇନ ଯେତେବେଲେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବେ, ଗୁଗୁଲରେ ଆଉ ଥରେ ବ୍ୟାକ୍ ଆସିକରି ଇନ ଯେନ୍ଟା କି ଦୁଇଟା ଅପସନ୍ ଦେଖୁଛେ, ଗୁଟେ ହେଲା ଏକ୍ନଲେଜମେଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଆଉ ଗୁଟେ ହେଲା ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର। ତ ଆପଣମାନେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରକେ ପକେଇ କରି ଇନ ଡାଉନଲୋଡ୍ ଏକ୍ନଲେଜମେଣ୍ଟ ସ୍ଲିପ୍ ଠାନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ। ଇନ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବି ମୋବାଇଲ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଇଛନ୍, ସେଥିକେ OTP ପଲେଇ ଯିବା। OTP ସେଣ୍ଡ ସକ୍ସେସଫୁଲି ପଲେଇ ଆସଲା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଇନ ଓକେ ବଟନ୍ ଠାନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆପଣଙ୍କୁ ଇନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଓକେ ବଟନ୍ ଠାନେ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, OTP ଇନ ଭରବାର୍ ଲାଗି ଆସବା। ତ OTP ଇନ ଭରିଦେବେ ଆଉ ଇନ ଗେଟ୍ ରିପୋର୍ଟ ଠାନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତାପରେ ଗେଟ୍ ରିପୋର୍ଟ ଠାନେ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କିଛି ବୋଇଲେ ଯେନ୍ଟା କି ସବୁ କିଛି ନାଁ ଗାଁ ଦେଖବାର୍ ପାଇବେ, ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର, ଆପଣଙ୍କର ଫୁଲ୍ ଡିଟେଲ୍ସ, ଯେନ୍ଟା କି ଜନ୍ମ ତାରିଖ, ମେଲ୍ କି ଫିମେଲ୍ ସେଟା ଦେଇଥିବେ, ଯେନ୍ଟା ଆଧାର ନମ୍ବର କିଛିଟା ଡିଜିଟ୍, ଆକାଉଣ୍ଟ ନମ୍ବର, ସବୁ କିଛି ଡିଟେଲ୍ସ ତଲେ ଶୋ କରବା। ଆଉ ଇ ରିସିପ୍ଟକେ ବାହାର କରିକିରି ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ସେଭ୍ ବି କରିପାରବେ, ୟା ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିକି ରଖି ବି ପାରବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତ ଏଇଛି କିଛି ବୋଇଲେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ କାଢ଼ି ବି ପାରବେ ରିସିପ୍ଟ ଆପ୍ଲାଏ କରି ସାରିଲା ପରେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ତ ଏଇ ଭଳିଆ କାଢ଼ବେ। ଏଇଟା ଥିଲା ଫୁଲ୍ ଭିଡିଓ। ଯେନ୍ଟା କିଛି ବି ଯଦି କୋଶ୍ଚିନ୍, ଡାଉଟ୍ ଅଛେ ବେଲେ ନିହାତି କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ତଲେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଏଣ୍ଡ।